Azul fell-awen srid ass-agi seg tzeqqa n Umnay acebḥan, yak akka Nuria? Amellal. Llan wigad yeqqaren acebḥan, llan wigad yeqqaren amellal, nekkni acebḥan, beau. Yecbeḥ. Bgayet acebḥan d amellal ɣer-sen. Donc acebḥan. Tamaziɣt d tamerkantit, ferḥeɣ nezzeh, neɣ umreɣ nezzeh ass-agi, mlaleɣ-d d yiwet n tcennayt i ḥemmleɣ aṭas, d yiwet yesɛan tizlit yebbaḥen, d wawalen daɣen yebbaḥen, anwa ur tezzuzen ara, anwa ur d-teskareḍ ara akka ad yecḍeḥ. Anwa ur tesru ara s tejmilt-nni i terriḍ akken ɣef Lwennas Meɛtub? Ferḥeɣ aṭas imi d-mlaleɣ d tbaḥant-nneɣ, Nuria s yisem-is, ula d nettat d taselmadt n tmaziɣt, d taselmadt n tespenyulit, almi d ass-agi ẓriɣ. A Nuria, azul fell-am. Azul a Massa Tamaziɣt, azul akk wid i ɣ-d-yettwalin. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-nemlal ass-agi, mi seg temlal tasa d way tura, mlalen yiselmaden, mlalen yiceṭṭaḥen, mlalen yiɣennayen, yemlal-d yidles, yemlal ttrebga, yemlal kullec. Ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas, imi i d-nruḥ ar twacult-agi n Baɣac i wakken ad sen-nexdem ṭṭhara n mmi-tsen, ad sen-nzeyyen i mmi-s Weɣlis, kulci mebruk. Diɣ ass-agi d ass anda ad d-nenna yemlal yidles. Am akken d-tenniḍ, aql-aɣ dagi i wakken ad necḍeḥ, ad nezhu, ad neḍs. Tameɣra d tagi, yella wanda ara tettruḍ, yella wanda ara tḥezneḍ, yal yiwen d acu d-yemmekta, yal yiwen d acu i d-yewwi deg wul-is. Imi ass-agi ad nettru, ad nefreḥ, d tagi i d tameɣra. Tanemmirt, tagi d tameɣra. Walaɣ-kem akka ussan-agi iɛeddan, a Nuria, mi terɣa akka temnaḍt n Leqbayel, aṭas n temnaḍin i yerɣan, tḥebseḍ akka imir ccna? Wala bud ad tḥebseḍ. Lɛebd ur yeḥbisen ara, safi d adɣaɣ. Ilaq ad tḥebseḍ, ilaq ad tiliḍ yid-sen am akken llan yid-neɣ. D aytma-nneɣ, d tiyessetmatin-nneɣ, d tiwaculin-nneɣ, d lɛibad, c'est un être humain. Voilà. Safi, isem-is, ad ssiwḍeɣ ṛṛeḥma i widak yemmuten, ad ssiwḍeɣ ṣṣeḥḥa i wid i d-yeggran, ccfa i wid ihelken, ncallah, teɣzi n leɛmer i wid d-yeggran, xaṭer s yes-sen, ncallah. Kemmel, a Nuria. S yes-sen, ncallah, ara nkemmel amecwar-nneɣ. Akka. Ad yefk Rebbi tabɣest, ad yefk Rebbi ṣṣeḥḥa, ad yeqḍeɛ Rebbi akk ayagi i d-yeɣlin, ncallah, am times, am waṭṭan, am kullec ad iruḥ, ncallah. Ncallah, akka yella lferḥ, yella lqerḥ, ass-agi d tagnit n lferḥ, nferḥ-as i Lamia, nniɣ-d terza-d akka si Fransa i wakken ad tefreḥ akka s mmi-s, wa nefreḥ yid-s. Awal-im a Lamia daɣen. S-iniɣ ass-agi temlal tasa d way turew. S ccuq i rǧiɣ lferḥ n mmi, safi qrib tura 9 snin. Wa s-iniɣ i Nuria, lɛeslama, tikkelt tis snat. Yal ma sɛuɣ lferḥ d nettat i d-ttawiɣ. Voilà. Wa sen-iniɣ akk i wid akk i d-yerzan ar ɣur-i, ad sen-ibarek Rebbi, i sen-ttarraɣ di lferḥ-nsen. Ad dɛuɣ aṭas, aṭas, ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan, ad ikkes Rebbi ayen n dir seg wulawen, ad ifti Rebbi wid ibɣan ddunit. Ncallah, ncallah. Ṣaḥit, Lamia. Tanemmirt tabaḥant, akken i d-nenna, yella lferḥ, yella lqerḥ, ass-agi d tagnit n lferḥ, tefreḥ s mmi-s, am akken nefreḥ irkelli, d acu yecban akka tḥedreḍ i mmi-m mi yeṭṭher. Nessaram d tameɣra tamerbuḥt. Nuria, d acu-t wawal n taggara ara d-tefkeḍ? Nekkini ad snemmreɣ Lamia, xaṭer telli-yi-d acḥal d abrid tibbura n uxxam-is i wakken kan ad as-ixdem tameɣra-ines. Tanemmirt-im a Lamia, ruḥeɣ-d asmi meẓẓiyeɣ. Asmi meẓẓiyeɣ, ass-agi ufiɣ-d iman-iw meqqreɣ. Ṭṭhara umenzu n tasa-w. Allah ibarek, ad t-iḥrez Rebbi. Iban ass-agi uɣaleɣ-d, ɣas ulamma aql-i ttimɣureɣ di leɛmer, ncallah ad nettiḥdir di lfuruḥ-nwen. Ad teḥḍer i zzwaǧ-nsen, ncallah. Ncallah ad zewǧen, ad ferḥen, wa ad teččem rrbeḥ-nsen, wa ad twalim, ncallah, temɣer-nsen zdat-wen. Ad isseqwu Rebbi lfuruḥ. Ttmenniɣ ala lfuruḥ i lɣaci, ttmenniɣ ala ayen yelhan, ncallah ad nettuɣal s ṣṣeḥḥa d lehna d waṭas n lxir, ttmenniɣ-am akk ayen n lɛali a Lamia. Kemmini diɣ a Tamaziɣt Musawi, tanemmirt imi m-d-tefkiḍ asurif. Tanemmirt. Tanemmirt. Awal-iw, ncallah ur ttfakan ara lfuruḥ. Ncallah si lferḥ ar lferḥ. Ad isseḥlu Rebbi akk imuḍan, parce que tagnit imuḍan teṣɛeb mliḥ, mliḥ. D ayen d-jerrbeɣ nekkini. Voilà, ad ihdu Rebbi lɛibad-is. Ad isdukkel Rebbi lxawa, lmumnin akk anda ma llan. Acu tḥulfuḍ ass-agi a Lamia? Ass-agi ḥulfaɣ amzun d talalit-is, lferḥ-is. Talalit-im daɣen. Talalit-im, voilà, d talalit-iw ula d nekkini. Lferḥ-iw yecba-d lfuruḥ, lferḥ n mmi yecba-d lfuruḥ. Temlal tasa d way turew. S ccuq i rǧiɣ ass-a. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt i Nuria, ḥuddu ḥunu fell-am. D yiwet gar les meilleures et les plus belles voix n tezlit taqbaylit. Azul a xalti. Azul. Amek i tettḥulfuḍ ass-agi? Ass-agi d amerẓuq, d aseɛdi wass-a. Ad ikemmel Ṛebbi lferḥ i lall-is, ad irfed Ṛebbi lbarra fell-as. Ay gappa qragi d aɣezfan n leɛmer, ad teččen nnfeɛ-nsen, teḥḍer lferḥ-nsen. Ass-nni ǧarbu ǧarbu, aṭas i tesɛedda lḥif. Ad s-ibarek Ṛebbi, ur numin ad d-yas wass-a. Lḥemdullah, yusa-d. Ad kem-ihenni Ṛebbi, ass-a d aseɛdi d amerẓuq. Lḥemdullah, ad s-ibarek Ṛebbi. Ad d-isegger Ṛebbi tafat, aṭas i teṛwa lḥif. Ad irfed lbala fell-as, i leɛnug. Tanemmirt a xalti, s teɣzi n leɛmer-im, ula d kemmini. Ad d-ijmeɛ Ṛebbi akk aɣrib n bxir wa ɛla xir. Ay gappa ruḥen d ssalmin, ad d-uɣalen d lɣanmin, arraw-nneɣ, arraw n medden. A Sidi Ṛebbi, tacḍaṭ Ṛebbi, nnbi fell-asen. Ad ibeddel Ṛebbi taswiɛt s lxir ɣef warrac akk anda ma llan. Ad ten-yessiweḍ Ṛebbi s ayen bɣan, s ayen ttmennin, di leɛnaya ugellid ameqqran. Ad sen-ifk Ṛebbi akk taɛzizt n ṣṣeḥḥa, arraw-nneɣ, arraw n medden. Di leɛnaya ugellid ameqqran, ad ibeɛɛed fell-asen imcumen d temcumin. Ad ig Ṛebbi ayen bɣan, ayen ugaden ixḍa, di leɛnaya ugellid ameqqran. Hada. Tanemmirt a xalti. Kahina, ad tsiwleḍ i Maɛzuzu. Ǧǧiɣ-awen lehna.